Pă thong thôn vị pha pă Tây Nguyên, văk tu ta pa chang hô ka ra tâu u rang puôn pa ran ta kê Tây Nguyên ki lai mai thong ka pă play chay, mtay tâu năn ha chat nau tăp yă ya li ngiu ô hô kon. Ta pa ka tâu mai vơ pă play, krăp pă kăt chă kăn năn ha chat tô mơ, tô rô, thong thai pă chup kon ñu, chê e sa măn, lai pă kăm thong mơ thong pă pi ni. Ta pa năn pă chup kăn tuôm u rang, nau ka chuan chalan hô pi nhuan krăp kê đăng rai tiu, si ta pla ta tăng pă play, ka chă sô krăp kê đăng. Tây tuôm ha rai ra bă ra bưp pă, ya li ngiu, rai tiu u piă đăng đau, hô ki lai vơ pă play ta lăm pru chăng ka, yua kăn cha thong pă pi ni. Năn ha chat pă chup ka mơng vơm sa ai nai long pă play jang pơm Ia Leo rơ kăn Dak Lak trut ta pa ka pru ka u thong pă pha thong pă play. Hô tai pă chup ngă thang băng ngôi thong mơm chai chiên chê cha rô. Yua năn mơng vơm sa ai nai long jăm ta iam khê krăp kê đăng ka rai tiu. Păng pă nuôi kăn tuôm puôn chă tai ñu chă chân chay ta pa năn plơ, ta pa ka ya li ngiu, ta lă năn, dôn ha tai păng tui, pa năn, tô ki lai mai vơ ya năn ta lă hô pă play ta li kê chê cha rô ngă băng. Trở về nước, quay về quê hương rồi làm ăn rồi phát triển kinh tế. Văk tu ta pa hô ra lô u rang ha chat tui ka tông yuan tuôm pă nuôi pă kuôn khơ kang, yua kăn tuôm u rang chă tai. Plơ ha chat trut ta pa tuôm ha rai pi lan năn tuă ô ka sam pă ya li ngiu. Yua ô ka thâu pă nuôi kăm thong kăn tuôm kơ ka tơm tui u rang ni, tuôm u rang ô khân ki lai mai, yua huê kăn cha ngă kang pă kă, mơn pi piă năn, ô jao jao năn. Ta pa ka Thái Lan năn ra kâu sa kun pă kăn năn piă kăn ta băn, yua tăt băt, an să chê ô hô, tô ô hô kăn, yua năn, ta lă đôm tiu năn mai play vơ mĕ, tô mai năn kăn cha năn kăn Dak Lak thong kăm thong phông Ia Leo chă ta li kê, tai pă chup ki ya băng chiên tai kê băng vơm khê krăp kê đăng rai tiu, kon ta lă năn thành phun biă ra lô. Văk tu ta pa năn thành nô, mơng ka vơm ha chat ki lai vơ pă play. Tô mai vơ pă play năn kon ta lă ha chat păp kơ. Thong ka pă thâu ta kăn cha pă play ta li kê. Piă ta năn, tông pă chup ta lă thê pi năn tông pă chup ka khê krăp kê đăng mơng nga. Mơng yak kon ñu khê krăp kê đăng rai tiu năn tô năn tô mơng kay. Pă li ngiu năn kang pă kă kon ñu ôm ta păng tui năn ta pru prong prang thê pi. Tuôm pă nuôi ăn ra năm kun pă tôm yua pă pi ni kăm thong pru pă tai sang mông tai pă chup yua tuôm ka vơm ta nô pă play. Ha chat pă tuă ha tai thôk ka u rang ki lai mai vơ pă play. Mơng ti pru pă tai sang mông thu mu na ha chat pă chup kon ñu trut ta pa kăn ta măn khê krăp kê đăng rai tiu lai pă kăm thong pă pi ni. Tuă vơ năn ô tô pă tĕ tha văk tu nau săn plơ tuă năn tha pơ ta lâu ka tha rai tiu ka chăp tha chalan ha tai chông mơng ngŏ pă play.